Goden Morgen tohaupe. Ik frei mi, dat ji wier dorbi sind to't Lustern op use plattdüütsken Vertellsels un Riemsels. Un vandaag heff ik en Vertellsel, en nett plaseerlik Vertellsel van Illa Andreae metbracht, ut dat Book Tüsken Angel un Deergoorn. Dor heff ik ja en poor Mal ut vörlesen. Dütmal dreggt et den Titel Wallfahrt in de Kersentiet. Es Kinner hefft wi ümmer jubileert, wenn Tante Agnes to Besöök kamm. In een unnüesel koolt Johr, es Regen un stiekende Hitz afwesselden, kamm Tante Agnes un meinde: „Et is doch Kersentiet, un wi willt nu na Hannerup gahn un bi Vennemanns de ollen Baim von ehre Kersenlast friemaken.“ „Gahn?“, froog Tante Lisbeth. „To Foot na Hannerup, so'n wieden Weg?“ „Ik sin verstoort op Kersen un jüst so verstoort op Wallfahrt“, sagg Tante Agnes. „Mien Franz hett mi nich mehr es twee Dage friegeven. Nu lött Kersenplücken un Wallfahrt doch goot tosamen, denk ik.“ „Kersen sind Kersen un Wallfahrt is Wallfahrt“, sagg Tante Maria. „O wat!“ Tante Agnes harr noch ümmer ehren dullen Kopp. „Wi köönt us de Saak extra swoor maken. Barfoot dör den Busk von Milte, dat is Buße noog för use Sünnen. De Smerzhafte sall dat wull egal sien, wenn wi eerst Kersen plückt.“ „Jo, nu dann man to“, moss Kutschke Langebaum lachen. He droff mit sien Ledderwagen un de grauten Körf för de Kersen den Sandweg föhren un brukede nich dör de dicke Driet von Miltes Busk to tappen. Unner ne grülike Sunn trocken wi los op Wallfahrt. Moder Schulz sagg an'n End von Wallbiek: „Dat unwiese Fraumensk wett auk mien Levedag nich wiese. Nu will se de armen Kinner dör Driet un Döörn slören.“ We Miltes Busk in use Kinnertiet nich kannt hett, de weet nich, wat Döörn sind un Bittenkratzen un Modde un Müggen un Tieken. Överall bloß Biesterpätt. Un ut'n Wittdöörn in'n Swattdöörn un met Müggenstekerie in Tümpels un Tieken van de Baim daal un es en eklig Kiddeltüügs in use Arms un Nackens. De hillige Franz moss wull wusst hebben, wat de allerärgste Buße is, es he sik in Döörn wöltert hett, friewillig. Men wi hefft alls unfriewillig leden un mossen dorbi singen: „Maria, hilf uns allen in unserer tiefen Not.“ Grienen gaff't nich op Wallfahrt, auk wenn wi von boven bis unnen vull von Modde wassen un use Gesichter blotig von de Bittenstrünk. „Kinners, nee, we kümmt denn dor?“, reip Frau Vennemann, es use Corona anhümpelt kamm. „Sind de armen Blagen dör Kanienkeslöcker kropen?“ „Pst“, mook Tante Agnes, „wi sind op Wallfahrt, un en Krüüzweg mutt doch siene Nücken hebben.“ Sweet un Bloot reerden in Vennemanns Kaffee un op den Karintenstuten. Dann mossen wi in de Kersenkraunen kleien, un Tante Agnes reip us na: „Denkt an jue Sünnen! Kien Kersken eten!“ „De Kuckuck sall se halen“, flökerde use Franz. „Ik frett, wat men drin sitt.“ Wi alle hefft us satt freten, büs'n kene Luus mehr op usen Buuk knappen konn. Tüskentiets was auk Langebaum gemötlik ahne Modde un Tieken ankamen. Un dann gong use Corona endliks na Telligt, te Foot echter den Ledderwagen her. Tante Agnes sung luuthals: „Sagt an, wer ist doch diese, die hoch am Himmel geht?“ De Lüde von Telligt reipen: „Sagt an, wer sind doch diese? Junge, Junge, dat ösige Janhagel kann doch bloß ut Wolbeck stammen, ut dat sünnige, schienhillige Dorp.“ In Demut hefft wi alle Verömerie drogen, so es Tante Agnes us dat befohlen harr. Jüst es use fromme Corona in de Kapell wull, trock ne annere Prossion heran, met witt-raude Missdeiners un geel-witte Fahnen, met en ollen Pastor, de düftig sweten moss, un met viele propere Lüde, lutter örntlike Wallfahrer, de kien Busk von Milte es Fegefüer ächter sik harrn. Ehr „Wunderschön prächtige“ bruse gewaltig dör Telligt. Doch dann fong dat Lachen un Verömen an, un ne dicke Meerske sagg: „Dat mööt Wolbeckske sien. De hefft sik unnerwegens all dick sopen un sünd in Graven fallen.“ Do was et met use Demut vörbi. Use Franz schende: „Du olle Daask!“ Een Missdeiner knallede usen Franz en Fahnenstock op den Däts, un dann gaff 't ne Slägerie tüsken use Jungs un de Missdeiners, büs use Bröers de frömden Fahnen in de Hänn schwenkeden. De arme olle Pastor konn nix maken. Men do hett use Langebaum us Wichter packt un op den Ledderwagen smieten, dann de drei Tanten, un an't Lest sünd ok use Jungs op den Wagen kleit, un weg gong et in vullen Plenkajee. Unnerwegens kregen de Tanten Striet. „Wat hebbt wi seggt?“, schende Tante Maria. „Kersen sünd Kersen un Wallfahrt is Wallfahrt.“ „Nich es in de Kapell sünd wi kumen“, sagg Tante Elisabeth. „Weinigstens drei graute Körve vull Kersen“, reip Tante Agnes un sweeg düster. Langebaum keek stiekum na den swatten Himmel un knösselde: „Den dicken End kümmt noch. Nu singt bloß: Strenger Richter aller Sünder, der du uns so schrecklich drohst.“ Ha, dat was to viel för mien Kinnergemööt, un ik fong bi dat Leed harre an to hülen. Nu gong ok all de Grummelerie un Blitzerie los. Ne Sündfloot schaut op use Köpp un de Peerde un de Kersen, dat Water swappkede över den Rand von de Körve, von dat Blitzen wurrn de Peerde wild un stegen pielop met en hell bang Frensken. Midden in de Wolbecksken Füchten, bi den ärgsten Dunnerslag, gongen Langebaum siene Föss dedör, över Sandhücht un dör Slaglöcker. Hen un her wackelde de Ledderwagen. De een Rad was af met Krachbums. De ganze Corona, Tanten un Kinner un Körve, flaugen bi de Ümkipperie daal, un use Kersen laggen in den deipen Watergraven. Langebaum sprang von den Buck. Do jagden de Föss met den Ledderwagen, de scheev un krumm holperde, alleen dedör na Wolbeck. Un wi armseligen Wallfahrer mossen unner dat Himmelsgewidder in Daudesangst na Huse petken. Kien Leed kamm noch ut use gresige Stroot. Siet den Dag denk ik bloß met Schudern: Kersen sünd Kersen un Wallfahrt is Wallfahrt. O Maria, hilf! Ik will hopen, dat ju dit Vertellsel Pläseer maakt hett, un frei mi al op nächste Mal. Bis düsse Dag es. Holt ju munter.